Sé bo aipé kapadung, Asom baki raijé, Gohpur amo bo, Lekhan Kumbang kaiké légang, aipé ainé photo kyok Dulal Mahanta sir, তেওঁলৈ বহুত বহুত ধন্যবাদ থাকিল। তেওঁৰ ব্যক্তিগত প্ৰচেষ্টাত লেখন কুম্বাঙৰ কাৰণে তেওঁ 10,000 donate কৰিছে। সকলোৱে তেওঁক হাত চাপৰিৰে সম্ভাষণ জনাব লাগে। Régamé, sé kapang i kamsan tung lusi, kai, Lekhan Kumbang kaiké Google sé, PhonePe tong, appíng, abar bani oli, appíng kai link guys, ka, kolom kai. Sobo yo kangam duna, okoloi no dongge kula. Hello guys, ngo Khumrik Sudung bí pokak 2.0 channel sokké guys, ngo silo bikhoyko lupa nama dung, Lekhan Kumbang kaiké bikhoyko, bíkké kidney annyidé aima ikang émnamdém ngosin tatbéksula aipé asinsé médírdung, aru ngokkésin médírko aipé adung, Lekhan Kumbang kai bím, bíkké PhonePedo, sé PhonePe okaidém ngok descriptionso biyé, bím appíngé, aru sémpé anu anu nitom monné, tonné duladokupé, bím Lekhan Kumbang kai bíkké kidneydé, jate jen bíkké bemardé aidokupé, appíngé, jitu pare, 10 toka, 20 toka, 100, 50 eneka appíngé, édémpé biladopé, sé ngolu PhonePe okaidém sé ngok mobile sé lébitung rokké supak, ngo kabékdung, Gohpur amolo poisang Lekhan Kumbangké bemardém kanam légang, Gohpur amolo poisangém binamém, édémpé ngolusin appíngé, Lekhan Kumbangké okaido, PhonePedo ngolu appíngé 1-2 toka holeu. Ohai hojogko ilai kam na appíng kolopé ngo kumpadung, ngok kumpadé édémpé. Rokké no ngoluké morom sene ashirbador karone, Lekhan Kumbang kai bísin bolé, okaidokké ki koi, Tamil Nadu bolokké mapsak pola, aila gídokupé. Ngolusin asinsé bím kai kumíl aipé mapoyé rokké. Lekhan Kumbangké gain, gané supak anu anu gan tatpo tatpon gan lenkangai édé gandém. Supak ngolusiné sé ané amné lasa nané soman yírman. Soman yírmaném inadung, ngolu bíkké song ganém orokké dotga giyati émna kinmapésin ngolu bíkké ganémíng soman yírman nadung orokké, édémpé bí aru tatpo tatponé ganém moladokupé ngolu appíngé kai régamé kadumsulai kai, 1 toka 2 toka holeu, 10-20 toka holeu appíngé june jiman pare édém appíngé kadum kasedsula, bidum bisedsula, appíngé bilai. Guys, ngok lupa lopé éddobong orokké, sé videosém, Gohpur amo sokké video, poisa binamsém appíngé kalík polai, guys, sé ajjok kalík potok. এটা নহয়, দুটা কিডনী তেখেতৰ বিকল হৈছে ইতিমধ্যে। তামিলনাডুৰ উন্নত কাৰিকৰী চিকিৎসাৰ কাৰণে যথেষ্ট পৰিমাণৰ অৰ্থৰ প্ৰয়োজন হৈছে, যাতে গীত পৰিৱেশন কৰিব পাৰে, কাম কৰি যাব পাৰে, তাৰ কাৰণে যাতে আমি অকণমান হ'লেও কিঞ্চিত, পুনৰবাৰ কৈছোঁ, কিঞ্চিত পৰিমাণ হ'লেও আমি সহায় সহযোগ আগবঢ়াওঁ। আজি প্ৰথমটো আমি ৰোড শ্ব' গহপুৰ টাউনৰ মাজত আমি কলেজগুৰিত কৰিছিলোঁ, যথেষ্ট ৰাইজৰ সঁহাৰি হৈছে, সকলোৱে আহি সকলোৱে কিছু হ'লেও আৰ্থিক অনুদান দিছে। ঠিক এইদৰে Régamé, sé সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া so Bhupen Hazarikaké বুকু হম হম কৰে, মানুহে মানুহৰ বাবে, পৰজনমৰ émnam gan kídídém appídém mongapka, tatpo tatpo lidagai, copyright lagila nolum tadmola toma. Odokké ngolukké Lekhan Kumbang kaiké monam, kota karika arík supolangka émnam nitomdém appíngé tadlík polai.